Daa ŋanna. Boin. Kpaanin. Kpaamin. Boin, ki bi saa turawa. Lomin, ki a saa la. Kpaan, ki bi saa loot gann turawa. Kimaan wunba boi, bi teenɔe. Ki wunba mun loon laate. Wunba kur kpaa gann, bi lootire ki teenɔ. Yimm baa tee baanba na, ŋmee saa tur u bik waak, li-i tee ki u boi jaŋ po? Koo naŋ, li-i tee ki u boi jana po? Yaa bi biaŋ ŋamba, yimm biaŋ ba ki saa tur waas bonŋana, nlee ki Baa nba be yendɔuŋ ni na kan tur binba boiɔ Seyeeŋ po-o? Mi-i beeri na, i daa mɔk duduk siat ki jiin yaa saa di linba po, koo i gbanant po, yaa saa lia linba. Kimaan manfoor gar jeeta, ki gbanant mun gar tiata. Gotir loora man, bi ki buur, bi ki jaan, bi ki mɔk naapaat koo bɔɔ, ŋaan Yennu dintib. I ki mantik ki mɔk nyɔɔt bonchiann ki gar nɔɔnii-i? I ŋmee saa fɔkin u manfoor u dudukit nba daamiɔ na paaki? A-i kan fit tun bonmintik na, bee ki linba biar na daamia ni? Gotir tipuuk man baa kpaatir, bi ki bakit, ki ki piar. Solomonn nan u jirima mun, ŋaan u din ki mi yekin nan bi yenɔ. Yennue, wunba gbabint mɔɔt dinna ŋaan wonn bin bakir ki lu muu ni, bee mantik ki u kan gbabini ni? Oo, yimm yada kan pɔɔ na. Nɔɔ bint ti yada. Yada bo gbeŋ ki baa jinjik binn na, ki bi tuu saa yet a kpiik na, ŋabit ki saan wuu a mɔŋ mɔkir ni, ki kpiiman bi tuu saa sak i mɔb ki set ŋabir. Bee teen daamii u dinna? Yiisa lomm i ban lee. N sagin a min teenɔ yada dinna wa. Yada son lani yee ki u lomm min tɔkin dinna.